Mi so partìo. Guarda che è partito. Ah, guarda, partito. Aspetta che devo fare el sincro. Ehi, aspetta, Dio. Basta. Guarda qua cosa che go. Guarda qua, Hero 13, Tino 3. No. Fallito. Oh, ma... Oh, aspetta. Beh, tosi. Bei tosi. Brai tosi. Oh, prima volta, al primo colpo. Sei trasferta? Ma che go domandà i truchi. Che... Non sapevo neanche dove che ero. Che no si gnanca questo. Ma forsa che no sa gnanca èser al mondo sto qua. Oh, anca el special guest! Ah, che bel pubblico! Bravo, pubblico! Bravi, bravi! Dove semo? Dove semo qua? Cosa succede? Questa è acqua, Dio. Piove! Vabbè. Dove semo? Grazie. È il VKI. Siamo in Brenta. No. Così non si vede. Siamo ai Tre Cime, no? Così non si vede. Ma come fai a vedere là in fondo? Non si vede, dico mio, non si vede. Dite che non si vede. Non si vede. Guarda che sistemo qua. Aspetta. Vabbè, davanti, dove semo? Qua. Cosa sta... Dove semo, dove semo? Beh, in do... Statua di Libertà. E ora? Vojo védare se te stè 10 minuti. Siamo al VKI, all'evento Take Your Time 2024. VKI Summer Event. No, questa xe maja, fa vedere. Ma se io, se dico questo, se so che io capisco. Dire questo è mediatore. Dai, fatti, dai, fatti ora. Vabbè, allora, comunque, oggi siamo al VKI perché... Prima copertina dea puntata. Addirittura? Grazie. Ma lei fa... Avanti, avanti. Vabbè, il pubblico mi distrae. Allora, oggi siamo al VKI, come potete vedere, iconica spirale, perché... Perché siamo venuti qua? Perché c'è il prendi il tuo tempo! Take your time. Hai capito? Oh! Internazionale! E lei, ehi, listen, listen. Ma che ne so? Beh, bellissimo. Bella, bella. Ma falla vedere in camera. Sei qui? Aspetta, vai più indietro, vai più indietro, vai più indietro. Bella, bella, bella. Uguale. Bella, bella, va bene, va bene. Comunque oggi siamo al Take Your Time, l'evento estivo di VKI, e purtroppo oggi piove. Vabbè, ma non mi ferma gnente qua. Ma infati ghemo l'ombrea. Paura. Paura. Esatto. Ma io un panino. Che fame. Va a ordinare i panini. Guarda l'ora. Sì, ora. Ma guarda, dai, oh. Ma xe e 7, dai. Ma vara che paga ea Sara perché xe el compleano suo. Sì, ah, sì. Manca Enrico proprio. Beh, insomma, bella, lasciamo perdere la storia. Io non so mica niente. Vabbè, sì. Scherzo pure lui. Ma cosa stiamo parlando un po'? Aspetta, aspetta. No so. Gheto girà in pista, ti? Sì. E che tenpo gheto fato? Schifo te ghe fato, come senpre, Dio. Ho fatto meglio di te. Sta buono. Io non ho girato in pista, ho girato... Sai perché? Si masa lento, ti. No, no, perché ho fatto sponsor de... Sì, sponsor. Aspetta, guarda. E ora come xea 'ndà? Beh, io ho fatto... Ah, go perso un toso. Ah, no, xe là. Ah, ciao, perso. Sì, ma te ghe fato là? Vedo, mi ero così tuto el giorno, proprio. Sono Samuele, aspetta che devo parlare qua perché c'è il microfono qua. Mi ero così tuto el giorno. Però quelli del, come si chiama? Del podcast, podcast, non sanno. Mi gavevo un Fiorentina in giro dalla gente. E te cosa facevi vedere? Come quei che vende le rose, però mi... E cosa te vendevi? Eco, proprio. Niente. No, no te vendevi proprio niente. E il concorso par vincere la coppa? Era concorso. E no te ghe vinto un caso, ti. Però ho fatto amici, tanti amici. Ma ti che tu urbano? Guarda, va, mettilo via. No, mi son onesto. E ora, senta da chi? Te vedi da quello del pubblico, quello del pubblico, là, che sai, tutti lì. Voglio dire questi qua. Ah, niente, niente, sta, sta. Sara tuto. Vabbè, insomma, però il nostro lavoro emo fato? Beh, birra con busta. Buona, buona. Dopo dobbiamo andare a prendere un'altra perché c'è l'experience. No, mi ho visto el capeo. No, perché VKI, che... Ma qua contemo un fià le experience. Bravo, perché se no parliamo sempre del niente e non capiamo più un cazzo della vita. Come al solito. E ora parla Samuele dell'experience. Experience, come quello che ho detto prima, Eta Beta Race. Ecco. Bello, il simulatore, bisogna provarlo. Ecco, bello, bello. Sul computer. 'Nemo, 'nemo, 'nemo. Beh, dopo, dopo. Allora sì. 12ª, Sara, 12ª. L'applauso! Allora sì. E comunque il Pepsi che te dà la bareta. Berretto e occhiali. E occhiali. No, questa. Ah, però mi l'ho perso perché... Guarda qua, i ociai. Mi son bon a gnente, mi l'ho perso. E dopo, dopo? Dopo ghe xe pro Defender Tour. E dopo? E dopo ghe xe quei dei panini qua. E dopo ghe xe quei dea bira. E dopo ghe xe secchi, masolini e gazoli. E dopo ghe xe... Adesso passerò io. Ma ti parché no si vegnù? Scarso, fallito. Ti che si a lavorare qua. Chi che xe qua che scolta? Fallito. Chi xe? Sono falliti, sono falliti. Prova a dire un fià de nomi. No. Rive. Rive. Rive è fallito. Dopo, a Giulia. A Giulia è fallita. È fallita. È fallita doppia. Chi dal pubblico suggeriscono? Sara. La Sara che non ha corso. Dopo, dopo. Tokyo scoltarà. Tokyo. Lupa, Lupa. Lupa, Lupa. Saluti, Lupa, saluti. A Michela, un saluto, Michela. Amici, un saluto. Bravi, amici del podcast, bravi, bravi. La prossima volta che vi venite, siamo... La prossima volta venite perché qua è molto divertente, anche perché dopo ci mangiamo un paninetto che qua c'è il camioncino. Ma go una fame, che c'è un profumo qua. Che xe paga Samuele, no? No. E comunque purtroppo per il meteo, perché come che vedi, cioè, oh, così, vabbè, sì. Quel che vien, piove. Bisogna ciapare quel che vien. E dixe, però, mejo no tuto, cioè, capìo? Anca ciapare acua no fa mal. Acua. L'acua, ma te te lavi? Sì, ma ricorda che acua smarsise i pai. Ma mi no so mia legno. Mama mia! Ma chi sito ti? Mi so fero, la corte in aciaio, digo. No, no, fero. Che fallito. Vabbè, comunque, io devo dire, purtroppo per il meteo siamo un po' stati sfigati, se no si correva full track. Per chi non sapesse cos'è il full track, il VKI ha la possibilità di andare, correre dentro. Fora. Dentro, ma fora e sora e soto. Sora, soto. Dentro, sora e soto. Sora, soto. Fora, e come che vedi? E anca sototera. Guarda là. Anca sototera. Madona. Vedi qua? Samuele, sbasate, per favore. Sì, alora. Ah, sbasate. Spirae, ah, vedi, spirae, eco, Samuele ogni tanto... Come l'ho vista? Come che te fè fare la spirae? No, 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 te spiego mi che so bon. Sì. Te rivi, sì, il kart si monta, ok? Te rivi, te ciapi drita giusto a metà, sensa frenare. La prima frenata. La prima, e dopo te fè cusì. Ma sai come che te fè? Mi fo cusì. Drito, eh. Te rivi drito. Ah, no, no, no. Guarda qua, magari c'è la luce. Sì, io devo spiegare una roba bella. Vabbè, comunque, te rivi, te giri tuto e te fè spirae, no? Dai. Comunque, se no te si bon la prima volta, te vien un'altra volta. Ormai no, perché... Ah, scapa! Ti si bon gnente come videomaker. Ah, là. Guarda che qua. Cioè, è come se te facessi i video per lavoro, raga. Non lo so. Chi casso sito? Tu, tu, tu. Chi sito? Vieni qua. Chi sito? Adesso, aspetta che vado a controllare. Vieni, vieni, vieni. Vieni qua. Ehi, ehi, vieni qua. Ma cosa sei che fai qua? Ma ti cosa sito? Ma vabbè, stesso, dai che va bene tutto. Chiama tuo amico. Chi sito ti? Vuoi venire dentro qua? Vieni, vieni. Vuoi venire a vedere? Vieni, vedi cosa è qua. Dai. Perché... Ah! Oh, oh. E presentati agli amici. Matteo. Ciao, ciao, ragazzi. Ciao, Matteo. Ciao, sono Matteo Ivano. Cosa devo fare? Vuto portarte a casa le bariere? Sì, esatto. Ara che i ga portà su casa Samuele. Che ga fato saltare el capetone. Oh, quest'estate, ragazzi, Capodanno, podcast dal campo di Samuele. Estate, Capodanno. Vabbè, quest'inverno. 150 persone tutte a Samuele. Quest'inverno facciamo il podcast, viene anche Matt, che facciamo i botti, Capodanno, casa Samuele. Capodanno podcast. Esatto. Aspetta che non mi copri, mi covergi, per favore, dai. Sei scampato. Vabbè, vabbè, sì, so, dai. Sì, ma quanto siamo di tempo? Otto. Tanto, tanto, xe ora. Quando? Aspetta che vado a vedere. Xe ora, dai, basta, oggi. Otto! No me interessa, ghemo andar magnar panini. Manca 2 minuti. Devo mangiare panini. Ma manca 2 minuti. Ma cosa ho detto sto minuti? 2 minuti cosa? Barzelletta? No, no, no. No, no, no. No, barzelletta no. Mi dissocio. No, comunque, ora, aspetta. Vabbè, adesso parliamo dell'argomento serio. Cioè, ma serio. Sì, sì, serio. Quanto figo che siamo... ah, no, scusa, scusa. Eh? Non ho capito. Eh? No, no, comunque, allora, andiamo a dire che siamo qua a VKI perché noi cosa siamo? Siamo gli ambassador, il podcast meglio del Veneto. Ma che cazzo me ne frega del podcast? Noi siamo gli ambassador della pista. Sì, ambassador della pista. Hai capito? Noi siamo... Insomma, veniamo qua da tanti anni ormai. Perché siamo amici. Perché siamo amici de amici. No, vabbè. De amici della Maria. Quest'anno, vabbè. Comunque no, nialtri vegnemo qua parché me piaxe, cioè, e come che gavì visto su st'altro podcast, queo prima, puntata 5, queo wakeboard, queo wakeboard. E puntata 5, queo wakeboard. Al Tre Cime wakeboard. Un followers. In direta, un follow in direta. No, followers. Ieri mi devo dire che siccome che siamo sempre qua, no? E ora sul podcast 5 abbiamo fatto il coso, come si chiama? Wakeboard. No, è wakeboard, che abbiamo presentato Go Soul, no? Sì. Go Soul. Sì, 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 sì. Perché nialtri siamo sponsor anca Go Soul. Ciò, ma sì, ma co Go Soul organizziamo sempre qua, no? Femo ste robe qua, nialtri, ste robe serie. E per cui i ragasi qua che me scolta, che me varda, che me fa che robe lì, no? Chi se domanda cosa xe Go Soul? E ora te vien qua, vegnì qua, ragasi. No, te vai sul sito. Te vai sul sito, mettiamo il link qua sotto del sito, ovviamente, perché fai la marchettata, no? Così dopo ci danno la GoPro Hero 13, vedi, infatti, guarda, vedi che ce l'ho in tasca. Senta, te la compri? Come sia? La go in tasca qua. Fa vedere. Ah! Guarda che... Ciao, via. A casa? Guarda, vedo. A casa io. Come è io a casa mia no? Perché mi sto mejo de ti? Ma io, avvicinati. Ciò? Avvicinati. E comunque, aspetta, fammi finire il discorso. Scusami. E voglio dire che venite qua a bevere a bira, a bevere a Pepsi, a fare un giro con nialtri. Fare un giro col kart, due risate, due cagate. Ma ridemo, ma ridemo, una birra, una mangiata e la spesa. Ma forse dite, Samu, te, casa, se sono pure i coglioni. Ma perché? Perché gli eventi Go Soul è sempre così. Beh, sempre così. Io mo. Ah, ma rafting, sì, ma la puntata esce dopo. Esce dopo rafting. Vabbè, e quando uscirà questa puntata siamo andati al rafting. Sì vignù al rafting. E qualcuno di noi avrà vinto, io, la GoPro Hero 13. Mi no vinso, mi no vinso mai un casso, per cui... Ma sai perché tu non vieni nel nostro podcast qua? Ah, Maria. Allora vieni qua e introduci la tua puntata speciale. Dovrai dire il tuo tema. Prego. Buongiorno o buonasera. Sì. A seconda di chi ascolta. Faremo una puntata speciale dedicata a come ho conosciuto questi ragazzi. Sì! E sarà fatta un giorno. Ma uno a testa? Te dovrai come... Esatto. Una puntata a testa? Sì. No! Sì, sì, sì. Una puntata come che te ghè conosciuto mi e io. Ma te ghè i tochi d'asfalto qua, Dio. Sì, può essere, può essere, può essere. Vabbè, insomma. Prego, allora, prego, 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 prego. Venga, venga, venga. Dai, che dobbiamo andare a mangiare panini. Guarda qua, dai. Hamburger, cheeseburger, bacon burger, veggie burger. Mi fa piacere. Ci sono anche le aggiunte. Sì, ma ascolta una roba. Doppio hamburger, allora, ferma, ferma così, taglia tutto. Oh, basta. Regista. No gavemo regista ancora. Ciao, se sta vai. Salutate. Ciao, se sta vai. Vabbè, stiamo qua altri 10 minuti. Ciao, se sta vai. Ciao, se sta vai. Dobbiamo mangiare il panino. Adiós. Chiudi. Dai, chiudi. Ma hai stoppato? Sì. Sicuro? 100%? Magari adesso non abbiamo neanche registrato niente.